ئەیە ڕووداویگە ڕێژانی نییە، ئەیە پێشمەرگەیگە دەوڵەتیگە. لە تەهرانەو ئەرای گشت پارێزگایەێل ئیران ریکردن مظاهرات فرە گەورەیگە لە جمهوری ئیسلامی ئیران. دونیمن جەمەو ئەو مردمەیلە کە ئەرا خاتر ئەو وڵاتە. تازەو کەیمن وەل ملەتەگەو. وشیمن دەورگرد بایەتە گشتمان وەل جمهوری ئیسلام ئیرانی بویمن وەل ئەی سیاسەی مستەقلە. ئەو قاڵەیلە هن مردمەگان خوەی رسالەیگە سیاسی ئەرا ئەو ملەتە. رسالەی ئەو مردمە خوەی دیار بی ئەرای گشت ئەو جەڕائمەیلە یارو بی لە ناوڕاس ئەو وڵاتە وەل ئەو فکر داعشیە لە ملەت یارو ئەلوا فکرەیلێ داشتن. رەفضی کەن ئەو هەر کەس نیەێلە دەیان یارو خەراو ئەو ئەمن دەوڵەتە کەن و هەر کەس خەراو ئەو ئستقرار مردمەیلە کەن لە ناوڕاس ئەو وڵاتە. لە ناوڕاس مەشهەد ناو ئیمام عەلی خامنەئی هاوردن فەرمەندەیگە و رەمزیگە کە وسانن وەل ئەو دەنگەیل ئیرانیەگان کە تەحەدی بکەیمن وەل یەکتریەو کە بان ئەو سەبرە بداشتویمن وەل ئەو ملەتە لەبان هەر مواجهەی کە لە وڵاتەیل تر. پێشمەرگەگە دیار بی، رسالەگە رەسی.